Tau dak, Cek, eh. Laki aku baru balik, langsung dikejam, Cek. Berapo, Cek, hargonyo? 1 juta. Wih. Be, Cek, aku yang dibelike. Aku dibelike HP oleh laki aku. Berapo nian, Cek, kau dibelike HP? 15 juta yang dari Perancis, tau dak kau tu? Be, oleh nian dong Perancis ini caknyo. Aku jugo nak punyo jam nah. Jadi mantunyo. Jadi mantunyo. Be, ngegas ya. Be, ngegas, Jerman punyo. Berapo, Cek, kau beli ke jam, Cek? 20 juta ini nih, ye. Kamu beli jam dah lah, aku nak beli tas, nah. Berapo nian, Cek, tas kau ni? Cak terangnyo itu warnonyo. Aku beli tas ini, ye, setaro samo mobil, 80 juta. Be, rekes. Nah, aku bunyi. Oke, nah, laki aku dah. Telepon lagi, eh. Pasti dia ngasih duit. Oke, bentar ya, aku ngangkat dulu. Nah, diangkatnya. Halo, Mama. Iya, Pak. Mama di mana sekarang? Lagi kumpul-kumpul sama kawan Mama. Ma, lah makan belum? Sudah, Pak, tapi Mama ini gak kehabisan duit. Ayo, ayo, Ma, kehabisan duit nih. Tunggu lah, tunggu lah, ya. Oke, Papa kirim ke duit, ya. Berapa, Pak? Kira-kira 50 juta cukup gak? Ah, itu dikitnya 50 juta, 80 lah. Oh, sudah, sudah, sudah. Oke, itu dikirim sekarang lah, 80 kan? Kecil lah, 80. Makasih, Papa, ye. Mano laki aku? Be, toke.